Tæ paralok, katæ da yoh pi ini full dap ka parking mo. Nga wan hani yow thoh ki tu prach nong a, tang ka rupa jani, ar chna de yoh ki. Network u call le ar hoi de, text le ar hoi de, manda internet. Da khia ko, nei da wa da bun kani ka paidbah paisan hei thaw don wan internet na e ka kam. Yow ma ba no. Hu, dap ka gari full le. Tawi la chawi wan i thaw ma. Let's go, paralok praja. Tu me gari, gari ba wan na border na Ratacherra chudu Sutnga ne. Pagani. Ha? Pagani. Okay. Jom ni ta chita liang le. Chita, chita le. Ini da waro U M chani liang ni ko jo chang ne. Pagani ubi. Ta. Penyus kemat. Gari border, ba wan na border. Welcome. Kom, kom. Niwi, niwi, niwi. Kenu ka? Ini. Ini le border. Oh, ni tu wako no? Dia pi paralok, utu bru kata seja ba tu pi. Hei. Kenu, kani. Pi paralok mana wan pi charta chara pa kam ni. Tan number plate lar chena de. Ko um kat ni, kat ni ko um yoh paidbah, no? Tæ gari le em jingma, tæ phi mana lifestyle husiar ba ya sep gari phi, pai. Khatam, dadot. Pai, ei, ne ka sngi nang, la ka pisa ha u Ambani. Kat wa call mi le arbiang network, server down. Kat kani ka bru tæ dos tæ bo chi on internet tæ u call le. Da yap sa. Call paralok le ar yo. Yow ma ba bun ko yoh. Gari le. Ye dap parking full. Chita la. Yow ma ka paidbah paisan yow tang kap lar hoi de. Mobile le mobile to dar ne dra. E bam wi ja wi jhur mo, paidbah paisan, ham liwan klem ja klem jhur mo, da khot ki paidbah, da pakhreh ki pi. Le bora, da bam jam.